Nis, seo lesson a dhà air an taigh. This is lesson number two on the house. Seo an taigh, agus seòmbar, agus seòmbraichean, agus seo an seilear, an seòmbar-cèilidh, an kitchen, an seòmbar-cadail, agus an taigh-beag, agus a' bhòt-àrd, a' bhòt-àrd an seo. Dè th' ann? An seilear, an seòmbar-cèilidh, an kitchen, an seòmbar-cadail, an taigh-beag, a' bhòt-àrd. And how the Gaelic language changes in different situations, even though this is an seilear, to say in the cellar, you say anns an t-seilear. Anns an t-seilear. Anns a' chidsin. Anns an t-seòmbar-cèilidh. Anns an t-seòmbar-cadail. Anns an taigh-bheag. Anns a' bhòt-àrd. And anns a' bhòt-àrd, you can also say air a' bhòt-àrd. Okay? Seo drùnach. Drùnach, junk, drùnach, drùnach, agus seo bogsa, bogsaichean, bogsaichean, ciste, ciste. So, dè th' anns a' bhòt-àrd? Dè th' anns a' bhòt-àrd? Tha drùnach, drùnach, tha bogsaichean, bogsaichean, agus tha ciste, tha ciste, glè mhath. Anns an t-seòmbar-cadail, tha leabaidh, dealbh, sabhast, agus tha sabhast an sin, tha sabhast an sin, sabhast, sabhaist, sabhaist, okay. Tha lampa, uinneag, uinneag agus dreasair. Okay, a-rithist, anns an t-seòmbar-cadail, tha leabaidh, dealbh, uinneag, sabhast, lampa agus dreasair. Dreasair, okay? Thig thusa an seo. Càit a bheil an dreasair? Agus thig thusa an seo. An seo. Glè mhath, càit a bheil an leabaidh? An seo. Glè mhath, càit a bheil an dealbh? Dealbh. An seo. Well, seo an dealbh. Ah, an seo. Anns an t-seòmbar-cadail, okay? Càit a bheil an uinneag? Uinneag, an seo. Ò, an e sin an uinneag? 'S e, chan e. Chan e. An e sin an uinneag? 'S e, no chan e? Chan e. An e sin an uinneag? 'S e, 's e. So sin an uinneag. Càit a bheil an sabhast? An sabhast. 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 Ah, an seo. Sin an sabhast, glè mhath. Agus càit a bheil an lampa? Lampa. Lampa. Lampa? Ah, sin an dreasair. Ah, sin an dreasair. Ah, lampa. Tha an lampa air an dreasair. Ah, an seo. Sin an lampa. Glè mhath, tapadh leibh. Okay. Agus seo an taigh-beag. Dè tha anns an taigh-bheag? Tha a' mhias, an sgàthan, searadair, tiormaichidh tu fhèin leis, le searadair, amar, steabhar, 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 agus sabhast eile, drùnach an seo, drùnach mar a tha garbage, junk, mar sin, agus a' phoit mhòr. Okay? Agus anns an t-seòmbar-cèilidh, tha staidhre, staidhre, dealbh, uinneag, doras, doras, tha doras anns an t-seòmbar-cèilidh agus tha doras càite? Anns a' chidsin, tha doras an seo, anns a' chidsin, cuideachd, tha. Tha TV anns an t-seòmbar-cèilidh, bhancasaid, sin, glè mhath. So, tha a' phoit mhòr anns an taigh-bheag, anns an t-seòmbar-cèilidh, dè th' ann? Tha doras, tha TV, no television, tha uinneag, tha bhancasaid ann, tha dealbh ann, agus staidhre, tha staidhre ann, glè mhath, agus càit a bheil an stòbh? Anns an taigh-bheag no anns a' chidsin? Anns a' chidsin. Anns a' chidsin. Càit a bheil an lampa? Anns a' chidsin no anns an t-seòmbar-chadail? Anns an t-seòmbar-chadail. Anns an t-seòmbar-chadail, tha lampa anns an t-seòmbar-chadail. Càit a bheil am furnace? Anns an t-seilear. Okay. An ath rud, we're going to do a little spatial here, okay? Tha an cidsin ri taobh an t-seòmbar-chèilidh. Tha an cidsin ri taobh an t-seòmbar-chèilidh. Tha an cidsin ri taobh an t-seòmbar-chèilidh. Tha an seòmar-cadail ri taobh an taigh-bhig. Tha an seòmar-cadail ri taobh an taigh-bhig. So you see how Gaelic language changes, where you get an taigh-beag, anns an taigh-bheag, ri taobh an taighe-bhig. Ri taobh an taighe-bhig. Okay? Dè an seòmar a tha ri taobh a' chidsin? An seòmar-cèilidh, tha e ri taobh a' chidsin. Dè an seòmar a tha ri taobh an taighe-bhig? An seòmar-cadail ri taobh an taighe-bhig. Okay, agus a-nis tha sinn a' dol a dh'obair air os cionn, os cionn agus fo. Os cionn, fo. Tha an seilear fon chidsin. Fon chidsin. Tha an seilear fon t-seòmar-chèilidh. Tha an seilear fon t-seòmar-chèilidh. Tha an cidsin fon t-seòmar-chadail. Tha an cidsin fon t-seòmar-chadail. Tha an seòmar-cèilidh fon taigh-bheag. Fon taigh-bheag. Tha an taigh-beag ri taobh an t-seòmar-chadail. Tha an taigh-beag ri taobh an t-seòmar-chadail. Tha an seòmar-cèilidh ri taobh a' chidsin. Ri taobh a' chidsin, okay? Tha an lobht àrd os cionn an t-seòmar-chadail, os cionn an t-seòmar-chadail, an t-seòmar-chadail, agus os cionn an taighe-bhig, os cionn an taighe-bhig. Càit a bheil an taigh-beag? Tha an taigh-beag ri taobh an t-seòmar-chadail agus os cionn an t-seòmar-chèilidh, os cionn an t-seòmar-chèilidh. Càit a bheil an cidsin? Tha an cidsin ri taobh an t-seòmar-chèilidh agus os cionn an t-seilear. Os cionn an t-seilear, os cionn an t-seilear, agus fon t-seòmar-chadail, fon t-seòmar-chadail, okay? Tha an taigh-beag fon lobht àrd, fon lobht àrd, tha an taigh-beag ri taobh an t-seòmar-chadail, agus os cionn an t-seòmar-chèilidh. Os cionn. Dè an dà sheòmar a tha os cionn an t-seilear? Dè an dà sheòmar a tha os cionn an t-seilear? An seòmar-cèilidh agus an cidsin, agus an cidsin. Dè an seòmar a tha os cionn a' chidsin? An seòmar-cadail os cionn a' chidsin. Dè an seòmar a tha ri taobh a' chidsin? An seòmar-cèilidh. Dè an seòmar a tha os cionn an t-seòmar-chèilidh? An taigh-beag, an seo. Càit a bheil an dreasair? Anns an t-seòmar-chadail. Càit a bheil am fuaradair? Anns a' chidsin. Càit a bheil an cidsin? Os cionn an t-seilear. Glè mhath. Dè an dà sheòmar a tha fon lobht àrd? An taigh-beag agus an seòmar-cadail. Glè mhath. Agus càit a bheil dà staidhre? Anns an t-seòmar-chèilidh agus anns an t-seilear, anns an t-seilear. Glè mhath, okay? Agus càit a bheil an t-amar? Amar, bidh thu gad ghlanadh fhèin anns an amar. Tha an t-amar anns an taigh-bheag, okay? Agus càit a bheil an lobht àrd? Tha an lobht àrd os cionn an taighe-bhig, an taighe-bhig, agus os cionn an t-seòmar-chadail, okay? Glè mhath, a bheil ceist sam bith aig duine? An-diugh? Dè? Chuala sibh e? Dè? Dè tha os cionn an lobht àrd? Dè seo? Dè seo? Similear. Similear. Sin an similear. Tha similear sin, yeah, agus bidh smùid a' tighinn a-mach às an similear sin. Okay, tapadh leibh, sin math.